ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသြ။ ဟန်ႏနီꩻ ခွေသွဉ်း မဉ်ဒေါ့ꩻနယ်ငါႏ နီသွဉ်းသီး စွပ်ပေ တကျူတကျီ သနယ်နော်။ ပါးသက်တွမ်ႏ နီသွဉ်းသီး အွန်လိုင်းဂိမ်း စလော့ဂိမ်း ခရာႏနဝ်ꩻ သနယ်နော်။ ကရီးလန်ဖိုဒါႏ ခွေသွဉ်းသား စလော့ဂိမ်းနဝ်ꩻ ဖေႏကနွောင်ꩻနဝ်ꩻ အုံပချိုးဗာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ အုံလီဗာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ထွားရီး ချောင်း ဗီဒီယိုဗာႏနော်။ အုံလန်ကတည်းက တချောင်းငါႏရဲ့ အိုတအိုရတမ ထူႏလို့ ပြောထီတနေ ဟိုး ထူႏတဘိုး ဖေႏခဲလို့ နီဘိုးတဗာႏ နိုင်သော့ꩻပကျင်တအာမျိုး ဟိုး လꩻခဲတအာ မလောမ်တန်တဗာႏနဲ့ နိုင်သော့ꩻ ပင်သော့ꩻတမချန် ဟိုး ပေါက်သော့ꩻပချန် ပေဝေ လꩻခဲအာ မွေတဗာႏ ယိုနီသော့ꩻအာ နီရန်ꩻအာတဲ့ယို ဖေႏကလꩻအာ ချန်ဗာႏတကနေဟနေ ပါကတဲ့ နိုင်သော့ꩻလလူတဲ့ အဘင်သော့ꩻဗာႏတဲ့ ခံပါရဲ့ ထန်ချာလလူလဲ့ ထန်ချာ ငါစာ တကာႏထိုင်တလဲန် တရာဒုံ ဘဝ ဘဝ တီလန်နော်။ ဟန်ႏနီꩻယို ဖေႏကနွောင်ꩻနယ်နဝ်ꩻ ခွေသွဉ်း အီးဒေါ့ꩻနယ် ခွေသွဉ်းသီး စွပ်ပေဖုံႏ ကျုံထရီကျုံထရာယံ ဖေႏနီ ကနာႏလဲန် သနယ်နော်။ ပင်းလဲင်ချခါနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးယိုနဝ်ꩻ ချန်ကိုမီ သနယ်နော်။ ချန်ကိုမီထီတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး စလော့ဂိမ်း တလန် သနယ်နော်။ ဆန်ကယိုနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းနမ်းတဲ့ အဝ်ႏတဖူ အဝ်ႏမဖူတမ အွန်လိုင်းဂိမ်း ကုမ္ပဏီ နယ်ႏချပ်ဖဲ့ꩻဖုံႏတဲ့ ခွေသွဉ်းနမ်း ကိုတဲင် အဝ်ႏမဖူ သနယ်နော်။ နဝ်ꩻမꩻ စလော့ဂိမ်းနဝ်ꩻ ထိန်ꩻချုပ်ဖို့နဲ့ ရလဲင်နဝ်ꩻတဲ့ နီဗွေႏသီး အဝ်ႏရမုဲင်ꩻ ဒုံမုဲင်ꩻတဲ့ယောဝ်း မဉ်လန် ဒေါင်းလုဒ်လန်သီး ဆော့ဖ်ဝဲလ် မဉ်ဒင်းလန်သီး မပုံတင်နဝ်ꩻ နီဗွေႏသီး အဝ်ႏမုဲင်ꩻ ဒုံမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ကအဝ်ႏထင်းသားနဝ်ꩻ လိုကေးရှင်း အဝ်ႏမုဲင်ꩻ တိကျ နီသွဉ်းသီး ထောင်လꩻ သနယ်နော်။ ကအဝ်ႏထင်းသားနော်။ နဝ်ꩻမꩻ မဉ်ဖေႏ နီဗွေႏသီးတဲ့ ဖေႏလꩻတဲ့ မဉ်တမဉ်ဖေႏတဝ်းတဲ့ ဖေႏတဝ်းလꩻတဲ့နော်၊ ခွေသွဉ်း မဉ်ဖေႏသေငါႏ ဒိုင် သနယ်နော်။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး နီဗွေႏသီး ကသော့ꩻဒါႏ ရန်ꩻနဝ်ꩻ မဉ်သော့ꩻ သိန်း 10 တဲ့ နင်းခငါသားကအဝ်ႏ ဝင်ꩻကအဝ်ႏထင်း ခငါသား သနယ်နော်။ နီဗွေႏသီး မဉ်သော့ꩻ သိန်း 10 နဝ်ꩻနော် ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ပြောထီလဲန်တဲ့ တာ သနယ်နော်။ ချန်ခေါင်းဆောင်တန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ပြောလဲန်ထီ မနဲ့ခဲမ်တဲ့ ဒုံလဲန်သီး မောင်းဖုံႏ ပြောလဲန်သီး ရတ်သီး ငါသခဲင်ဖုံႏ နယ်နဝ်ꩻ ချာ သနယ်နော်။ နဝ်ꩻမꩻ နီဗွေႏသီး ကအီးလꩻခဲဗာႏ ရန်ꩻနဝ်ꩻ တယိုတဝ်းနဝ်ꩻ သနယ်နော်။ နဝ်ꩻမꩻ ဖြာꩻရီးလန်ဒါႏ ခွေသွဉ်း သနယ်နော်၊ သီးအဝ်ႏထင်းဖို သီးတဲဖို ငါသီးထွားသားဝါ ထင်းသားဖုံႏနဝ်ꩻနော်။ ဖေႏကနွောင်ꩻနဝ်ꩻ ငါနသီးမတဝ်း ငါနဒါႏမတဝ်း မရီနဝ်ꩻတဲ့ နီဗွေႏသီး ဖေႏကနွောင်ꩻနဝ်ꩻနော် ခွေသွဉ်းဒေါ့ꩻနယ် နီဗွေႏသီး ပချိုးခင်းနဝ်ꩻ နွောင်ꩻ ပချိုးချနဝ်ꩻ နွောင်ꩻ တဲ့ ခွေပချိုး ခွေပချိုး နီဗွေႏသီး ထင်းသွုံꩻအာ သိန်း 10 သိန်း 100 သိန်း 1000 နဝ်ꩻ နီဗွေႏသီး ယူလဲ့ ခွေမဉ်လꩻခဲငါႏ ခွေကသွုံꩻဒါႏ ရန်ꩻ အသိန်း 10 ငါႏ အသိန်း 100 ငါႏနဝ်ꩻလဲ့ နီဗွေႏသီး ထူႏငါႏချန် စွပ်ပေရန်ꩻ ထူႏငါႏချန် ဖူꩻဝေးမွိုးဖါရန်ꩻ နီဗွေႏသီး ထူႏလွေꩻ သော့ꩻထဲင်း သော့ꩻထဲင်းနဝ်ꩻ နီဗွေႏသီး ဘဝကိုင်နဝ်ꩻနော်။ ခွေသွဉ်း နီသွဉ်းသီး ကအဝ်ႏထင်းဒါႏ ခငါ ဖူကသပင်းလဲင်နဝ်ꩻတဲ့ ခွေသွဉ်း အမော့ဖိုဒါႏ နယ်နဝ်ꩻ ချာ သနယ်နော်။ နီဗွေႏသီး ဖေႏကနွောင်ꩻ စလော့ဂိမ်းနဝ်ꩻ နီဗွေႏသီး ကသွုံꩻလဲန် သိန်း 10 တဲ့နော် သိန်း 100 တဲ့နော် သိန်း 1000 တဲ့နော် နီဗွေႏသီး ဖြတ်ထီ အန်ထီခန်းယိုနဝ်ꩻ နီဗွေႏသီး နွောင်ꩻ သနယ်နော်။ နဝ်ꩻ လွုမ်ꩻ သနယ်နော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဖြတ်ဒါႏသ ဂိမ်း ကတဝ်း ယူမတဝ်းနဝ်ꩻနော် ကျုံထရီကျုံထရာ နီသွဉ်းသီး အသောင်ရင်ꩻ ပတ်ဝန်းကျင်နဝ်ꩻ ရထရာချာကား ရထရာချာဟမ် ရထရာတဲ့ ဖူꩻဝေးမွိုးဖါ တဘဝ အန်ကိုင်ဝင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏထီဗာႏ ပုံပလင်နဝ်ꩻမꩻ ခွေသွဉ်း ဒေါ့ꩻနယ်ဗာႏ နုဲင်းယို ချာ သနယ်နော်။ ဒီမန်ခမ်းလွတ်တော်တန်ဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏထူႏရီးလန်လဲ့ နီသွဉ်းသီး စလော့ဂိမ်း အွန်လိုင်းဂိမ်း စလော့ တမွေးတဆန်နဝ်ꩻ အမျိုꩻမျိုꩻ အလောင်းကစား ကအဝ်ႏဒါႏ လိုင်းလောင်းဖုံႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တနွောင်ꩻ စလော့ယံ ဖေႏနီ ကဖြတ်နွောင်ꩻ ကချောင်းနွောင်ꩻ ကစဝံနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်း မဉ်ဒေါ့ꩻနယ်ငါႏနဝ်ꩻ သနယ်နော်။ ကေꩻဇူꩻတင်ႏသြ။